Yɛda awie ko biala ase. Bɔbɔbɔ bɛdabɛ mɔɔ bɛnde bɛ mekyi ne hann. Mɔɔ debie biala kola si deɛ, noko akee, yɛlɛfa yɛ ngoane yɛava yɛasupport yɛ king. Ɔboalekɛ mɔɔ kpondɛ debie a ɔkpɔtɔ kɔ la, menli menli kɛ bɛbɔ yɛ abolɛ. Na history ne ala, yɛ king maa yɛde ɔ nwo abo kɛ the first person mɔɔ ɔlumua ɔtenle PhD degree la, ɔle Nzemanli. The first awie mɔɔ ɔdaye noko bɛlumua bɛstartele zɔhane ninyɛne yɛɛ bɛayɛ kɛ bɛlɛmaa wɔ deɛ, me mempɛ yɛ mɔɔ azo, na mengɔ me nli. Anoma Ezekiel a, ɛnee ɔyɛ maa te ngbakyelɛ. Yɛdede, awie fɛlɛ wɔ, wɔ ninyɛne mɔ, kukue ne mɔɔ wɔ ɛkɛ la, wɔangɔ wɔanzuzu a, ayɛ anoma la bie aba free. Ei! Ɛnee kɛ mɔɔ menwu la kɛ mɔɔ mekɔ a. Lion of Judah. Mele la mete edwɛkɛ azɔle. Debie ti mɔɔ camera ne meyɛ accept ne nziza, mese bɛva me duma bɛdo zo, yemɔ a le kɛ yɛ deɛ, yɛnle abelemgbunli mɔ, ɛnee yɛka Nzema a, ɛhye maa yɛkakyi yɛyɛ Twi kyɛkyɛ. Yɛ deɛ yɛle Nzemama, yɛle Nzemama. Na yɛle Nzemama noko a, yɛnzulo debie. Ɔboalekɛ King Kaku Aka ye mogya ne, ɔwɔ yɛ nu. Yoo, yɛ King, meafɛ yɛ o. Bɛzuzu me deɛ ne, me deɛ meka nɔhalɛ. Kɛzi ɛnee menle nriandi la, me azɛlɛ meangola gyinla. Bɛzuzu me deɛ ne. Ɛnee me deɛ ne mɔɔ bɛzuzu la, ɛdɛ bɛdua a, na nwane a ɛbadua ye kakɛ? Ɔboalekɛ wɔ bɛ gyakɛ wɔvo ezi zolɛ la. Wɔanea, azɛlɛ debie ko mɔɔ ɔkye yɛ ne a le kɛ, yɛ nana nana mɔ, ɛnee bɛdidi zolɛ yɛɛ bɛwule a. Yɛɛ yɛ nana mɔ, bɛdabɛ noko bɛyɛ ye zɛ, bɛdabɛ bɛra zolɛ a. Yemɔti yɛ maame mɔ amuala ne, yɛze kɛ bɛwɔ extra time. Ɔboalekɛ mewɔ ɛkɛ me maame bo kɛ nyɛ, meze kɛ ɔwɔ extra time. Yemɔti ekyi biala mɔɔ ɔdi azɛlɛ ne azo la, meze kɛ ebutu a le awie la, ɔwolo me deɛ ne. Na ɛnɛ bie nu yɛde na bɛse bɛbazuzu azɛlɛ. Na deɛ a, ɛnee kɛsi yɛɛ bɛayɛ nyɛvolɛ wɔ yɛ dɛmua ne yɛ azɛlɛ zo. Zɔhane petroleum hub ne, yɛ King lumua dendɛ la, ɔse ɔnze adenle, na yɛbiza kɛ, azɛlɛ ne mɔɔ yɛanom bie ɛmaa bɛazuzu la, melɛ me receipt, melɛ me debie a wɔ ɛkɛ. Yɛbiza King Kaku Aka kɛ, ɔdaye ɔbadua azɛlɛ ne ava yeamaa yɛ anaa bɛdabɛ mɔɔ bɛgyi zolɛ maa bɛzuzu la yɛɛ bɛbadua aba amaa yɛ a? Yɛda wɔ ase. Yoo. Lion of Judah. Yɛda wɔ ase. Akee raalɛ ko mɔɔ le ɔbahema ɔbadendɛ, ɛnee yɛbakunya nkotin, yɛara awie. Maame ɔbahema Ama Kɔkɔlɛ, Abolonu ɔbahema, yɛsɛlɛ kɛ. Ɛtwe Kɔtɔkɔ Nzema! Ɛgyi kpɛntɛn! Ɛtwe Kɔtɔkɔ Nzema! Ɛgyi kpɛntɛn! Yɛyɛ bɛ mo, yɛda bɛ ase somaa. Ɛnɛ yɛ me anyelielɛ kpole kpalɛ kpalɛ kpalɛ. Mɔɔ meze nza ne a, aba badwu me bahɔ sua. Meda bɛ ase. Arelemgbunli mɔɔ gua ɛkɛ, ɔbahema mɔ. Tumivolɛ Kaku Aka, yɛsɛlɛ ngoane yɛmaa wɔ. Nyamenle yila wɔ somaa, ɔmaa ɛnyi ɛhyɛ yɛ zo ngu. Yɛ nwo fɔle wɔ bɔbɔ. Akee ɛtendɛ yɛnde. Yɛda wɔ ase. Ɔyɛ me fɛ kpole. Ɔboalekɛ Nzema ne yɛminli o. Kɛkala ne ba, bɛse yɛzuzu yɛ deɛ, me deɛ bɛha dedee mengɔ. Ɔyɛ me nyane dɔɔnwo ne ala kɛ Nzema yɛngulo debie kpalɛ. Nzema ngulo debie kpalɛ o. Anɔkyi nee Adoabo ɛkɛ mɔ, bɛngulo debie kpalɛ. Bɛmaa yɛnlea kɛ bɛnyia ezukoa ne a, bɛba bɛwula